جنت منی امروز، دنیا منی وابانی۔ جنت منی امروز، دنیا منی وابانی۔ تو بیا کہ پدا سبزاں۔ Hi guys, I hope you all are well. So رمضان ءَ بازیں مردمانی بازیں روٹین است اَنت، یکے وتی روچ ءَ گوں واب ءَ گوازینی، یکے گوں عبادت ءَ، یکے گوں فلم ءِ چارگ ءَ، اور مئے گاٹی وتارا مینٹین کنگ لوٹاں۔ اور ہما رمضان شروع ایں، جمر ایں بھئی۔ ما اتکوں مرچی ادا مئے گشکور ءِ کور ایں۔ ہما رمضان ءِ سے چار روچ ءَ ہور بوتگ ءَ، اور مرچی کور ءَ آپے آورتگ ءَ، مرچی نہ سوری، زی کور ءَ آپے آورتگ ءَ، اور ما اتکو ادا من گو جانی مردم شودی، کور ءَ آپے آورتا، نوک آپے، اور رمضان ایں، مردم مئے جانی مشودی، گڑا بس گوں بیگو فی الحال۔ بیا کہ پدا سبزاں اندام گلابانی، اندام گلابانی۔ جنت منی امروز، دنیا منی وابانی۔ جنت منی۔ ویسے ما ادا اتکگوں، مرچی اینڈ ما ایوک نہ اوں۔ منی گوما گون ایں، گیس کنے کئے ایں؟ منصور، منصور is with me، منصور منی گوما گون ایں۔ اور اے گونڈو پارٹی ادا جانے شدگا ہاں۔ اے مئے گشکور ءِ کور ایں، تیوگا گندگا ات، چوشی ات کہ ادا گونڈو ٹیٹ انجوائے ہاں۔ اور منی باری نوں انجوائے ایں۔ منی امروز، دنیا منی وابانی۔ بے کاں پہ گومے رندی، چاری تو منا کندی۔ بے کاں، بے کاں پہ گومے رندی، چاری تو منا کندی، چاری تو منا کندی۔ یک عالم شیدائیں ما گون گدابانی، یک عالم شیدائیں ما گون گدابانی۔ تو بیا کہ پدا سبزاں، تو بیا کہ پدا سبزاں اندام گلابانی۔ گونڈو پارٹی ءَ داتکاں بھئی، درا جانے شدگا۔ شاہ ویٹنگ ءَ۔ انوشی دو آپ آورت کورا۔ من بھئی نزانی تائی رمضان چون گوزی۔ مے رمضان بھئی ایشے۔ نوکا پہ نوکا۔ جنت منی امروز، دنیا منی وابانی۔ چا زند غمان قاضی، آسودگ و آزاداں۔ چا زند غمان قاضی، قاضی۔ چا زند غمان قاضی، آسودگ و آزاداں۔ اے بھئی گونڈو ایں، ادا ہر روچ جانے شدگا ہاں۔ شو چے ٹیم بات کئے ادا؟ ما چہ 3 بجے ٹیم بات کئے، انوں روگاں لوگا مار گوار رکھونا۔ بجے اصل باندے قریب ایں بھئی، 5:30 بوگا۔ دل نوشی آپ تو درا، تجی وشی آپ۔ وشی آپ۔ روچگ زنا؟ مارو چک نیا، بلے آپ وشی آپ، دل نوکی درا پہ تو کا۔ من یلا شمے مرچی اولی روچ نہ، شما روچ کا آیا؟ ما دا روچ کا۔ تو ناری، ناری ٹیم تے گھر ما بیا تو کوہر تو جاگہ نہیں انچو گنڈو موج۔ بری بری اچھے تم بیٹھا چے گوزی دا چو رش ہے۔ اے جاگہ، ہاں، ہمیں جاگہ ہی نہیں۔ ہاں، بہت ماہی ہے گرگا، ہاں، پارٹیاں۔ منصور تو اسے ایک اور ماہی مان بھی انو نہ بھی۔ انو ماہی نہ بھی کہ نوکا بھی دام نگندی۔ نوکا کہ پارک بھی اس پہ ابھی گڑا وش ماہی گرگ بھی۔ ہاں، واہ۔ چمیشا۔ مردم، ہاں، او دتی پشتا او دلتے مردم ماہی گرگا۔ ہاں، گرگا، بلکہ بلائیں اوری ما نوری نہیں آوڑی۔ بلکہ، ہاں، بلکہ گرا۔ ہاں۔ دست تو کنا، دامے سر گنا، وڑ وڑا گرا۔ ایشاں ما بھی اوشتاتیں، او دیگہ دو پارٹی است۔ ارشاد صاحب اتکا میں کر رہا۔ ویڈیو آتکا، میں تا جانا شد آتکا گا۔ بلائیں ویڈیو والے، مردمی، سکی شری مردمی۔ اے فوٹو۔ آسودگ و آزاداں، نہ ترس گناہانی، نہ فکر ثوابانی، نہ ترس گناہانی، نہ فکر ثوابانی۔ تو بیا، تو بیا، تو بیا کہ پدا سبز۔ تو سنگت ایشے ما ادا اتکن جانے شد کہ منصور مرچی جان نہ شوشت۔ منصور ما گو منگو فنی سینی کریٹ کن، بلے نبو۔ اے گونڈو ماشاءاللہ وائی وی لوگ انجوائبل کو۔ اینڈ انگا بھئی گونڈو پارٹی پیدا خیدا جانے شدگا۔ سو مرچی می ولوگ ہمیں دا، آئی ہوپ کہ شمارا دوست بو، اگر ولوگ دوست بو، باقی آؤٹرو آ گونڈو دیاں۔ چینل لائک بکنے، سبسکرائب بکنے، اینڈ شیئر بکنے۔ نافکر ثوابانی جنت منی امروزیں۔